မင်္ဂလာပါ ကစဝေး ခုနရက် စနေ၊ ဇာတိနဝ်ꩻ ခုနှစ်၊ ယိုခါꩻ နီခေတ် Production Company ကို အဝ်ႏထင်း ထမ်းရီပီ Production Business Manager တောမ်ႏ CEO တာဝန်ႏကျော် လောင်းလာ မွေးတဝ်းစနေ၊ နီသွဉ်းသီး ပဝတ်တောမ်ႏ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏ အနုပညာ ဖေႏကယိင်း ပေါ်ပျို ဖေႏကယိင်း ထန်တို့ထုတ် တ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ ခွဲဘူးလွေꩻ နီခေတ် အကျိုꩻ စနဝ်ꩻ စနေ။ ခွဲ နီခေတ် အကျိုꩻနဝ်ꩻ တ နီသွဉ်းသီး ကျိုꩻစာꩻလွေꩻ ကျိုꩻစာꩻလွေꩻယင်း ပအိုဝ်ႏ အနုပညာယို ဖေႏနေ ကစွယ်ꩻကမ်းကို နွောင်ꩻ ကျိုးခု ဘာသာ သာသနာ အတွက် စနဝ်ꩻ တ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ တဲကောလွေꩻ အကျိုꩻနဝ်ꩻ ဖလားလဲဉ်းစစ် တနိင်နဝ်ꩻ စနေနော်။ နဝ်ꩻမꩻ ပဝတ်တောမ်ႏ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏ ရုပ်ရှင် ဖေႏကပေါ် စနဝ်ꩻ တ ယိုခါꩻနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻ ရုပ်ရှင်ရုံတဲ့ ထောင် တ မင်းကို ဒံကို လဲဉ်းလောင်း စနဝ်ꩻ တ ရ ထူထောင်နဝ်ꩻ အင်တာနက် လဲဉ်း သုံꩻ တဟဝ်တဝ်း တထွာဗာႏတဝ်း စနဝ်ꩻ စနေ။ နဝ်ꩻမꩻ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ ကျူ လိုꩻ ဝါသနာ ဗွိုန်ပီ ဝွေꩻကျူ နေ ရပ်ဒုံယို တ ချန်ဟိတ် တပါꩻနော် စနေနော်။ ကျိုးဘူး နန်း တ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ ခွဲဘူးလွေꩻ ခွဲဘူးနဝ်ꩻ တ နီသွဉ်းသီး ကျိုꩻစာꩻ တွဲလွေꩻယင်း ဇာတ်သွဲဖုံႏ ငဝ်းသချင်ꩻဖုံႏ ချတဲ့ ကျနဝ်ꩻဖုံႏ ဝင်ꩻလိုꩻမျိုꩻ လမ်းသက် က ဝင်ꩻဇာတာမျိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ တ နီသွဉ်းသီး တွဲ။ နဝ်ꩻမꩻ နီသွဉ်းသီး ဒုံယိုကိုနဝ်ꩻ ဒုံယိုနဝ်ꩻ နဝ်ꩻ အထူꩻချန် ဖေႏ အဝ်ႏ စနေ၊ တ ခွေယို စတိ အွန်စတိ နေ မမ်ကွန်စီတဝ်း။ ပဝတ်တောမ်ႏ နုဲင်းမုဲင်ꩻ နေ တ စစ်ချမန်တဲင် ကရိုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏ စနေနော်။ စစ်ချမန်တဲင် ကရိုꩻ ပဝတ်လဲဉ်းခါ နဒုံကဲင် ကရိုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏ တ နေ နဝ်ꩻ ဖေႏ နဝ်ꩻ တ မဲ နီသွဉ်းသီး မိန်စံယင်း အခိန်ႏ မဲ နီသွဉ်းသီး လွဉ်တွဲ တ နီသွဉ်းသီး အီးဒံ လဲဉ်းလောင်း တ ကမ်ဖါလောင်း ဖေႏ နေ ဝင်ꩻကစေ စနဝ်ꩻ တ နီသွဉ်းသီး အီးကျိုꩻစာꩻ။ နဝ်ꩻမꩻ ယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ကလွဉ်ပြတိုးဗာႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ တ ပအိုဝ်ႏ ဗီဒီယို ပအိုဝ်ႏ ရုပ်ရှင် ယိုနဝ်ꩻ ဖေႏကအဝ်ႏလွေꩻ တ စစ်စစ် တ လဲဉ်း တလာ တ ခလမ် တ ဖေႏကထွာနွောင်ꩻ တ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ ဖေႏချပ်လွေꩻ အခိန်ႏ ဖေႏချပ်လွေꩻ အနီရံ တ နီသွဉ်းသီး တွဲလွေꩻ တ နီသွဉ်းသီး လွဉ်ပြဗာႏ စနဝ်ꩻ စနေ။ နဝ်ꩻမꩻ ဖူဝေး ရပ်ယို ကဖေႏ အာဒါ နေ နီသွဉ်းသီး နယိုခါꩻ မနေ့ တလာ ထွာဗာႏ တဒုံ မင်း တ ကလွဉ် ကျူဘူး ဖေႏ အီး အိုပာ ထွာ ဖေႏ စနဝ်ꩻ စရီ ကေႏဇူꩻတင်ႏငါႏ မရေမရာ စနဝ်ꩻ စနေ။ နဝ်ꩻမꩻ မဲ နီသွဉ်းသီး အီးပြလွေꩻဖေႏ ဆလန်ဒုံ ဖေႏ တပု တောမ်ႏ ဆလန်ချွါနော် စနေနော်။ ဆလန်ဒုံ တပုနဝ်ꩻ တ လဲဉ်းလောင်း တ နီသွဉ်းသီး အီးဒံခါ တ ဆလန်ချွါ ယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး တဒံ တဒုံ နီသွဉ်းသီး လွေꩻပြ ကျိုးတိုးတိုး ဒုံက ပြ ကျိုးကျိုး ဒုံက မ နီသွဉ်းသီး အီးဒံ အီးရေခါ နေနော် တ ယိုနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ ထွာ နေ ဒျာႏ တောမ်ႏ အနုပညာ မဲဖုံႏ ဖေႏ အာဒျာႏ စ ပအိုဝ်ႏ အနုပညာ တ ဗွိုန်ပီ နေ လိုꩻမျိုꩻ လမ်း အဝ်ႏဒျာႏ နုဲင်းနဝ်ꩻနော်။ တ ဖေႏ အာ ဝင်ꩻ ပငါ ပရာ အမင်း တလ ကို တငို လ နုဲင်းနဝ်ꩻ ခန် အမင်း တယို ကို တငါ ခန်နဝ်ꩻ စနေနော်။ မင်း ထုမဲ ဖေႏ ကငဲ ခါ ပငါ ပရာ စနဝ်ꩻ ဆက်ကထု တ ဆက်ကစဲင် ဖေႏကထွာ မွေး နေနော် စနေနော်။ မင်း ထုမဲ နီသွဉ်းသီး အင်တာဗျူး ဒုံက န တနော်။ နဝ်ꩻမꩻ ပဝတ်တောမ်ႏ နုဲင်းမုဲင်ꩻ နဝ်ꩻမꩻ နီသွဉ်းသီး တ စတိ အီး အဝ်ႏယင်း နီသွဉ်းသီး ကျိုꩻစာꩻငါႏ သူနဝ်ꩻ အီးမာꩻဗာႏ နုဲင်းမုဲင်ꩻ နီသွဉ်းသီး လ အီးယင်း စတိ စနဝ်ꩻနော် တ ကေႏဇူꩻတင်ႏငါႏသြ။ မင်္ဂလာဒျာႏ ဖူဝေး ခွန်ချန်တီ၊ ယိုနဝ်ꩻ ပဝတ်တောမ်ႏ နီသွဉ်းသီး နီခေတ် အကျိုꩻ မကျိုး ကကျိုးတွဲလွေꩻဒါ ပအိုဝ်ႏ ရုပ်ရှင် စနေနော်၊ ပအိုဝ်ႏ ရုပ်ရှင် တ နီသွဉ်းသီး လွေꩻပြနဝ်ꩻ ယိုနဝ်ꩻ တ ကွာ တ ဖူဝေးသီး ဒုံ ဒုံထီယော့နော်။ ဒုံထီယော့ ယိုဟန်ႏဟာ ယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ကကျိုး လွဉ်ပြဗာႏ တ ကထီႏဒျာႏ ဖူဝေး ပရိသတ်သီး ရန်ကျွန်တဒုံ လွုံးလွုံး တနော်။ နေ စနဝ်ꩻ တလမ်း အဝ်ႏ နီ တ လွဉ် စနဝ်ꩻ နီ စနဝ်ꩻ စရီ ဒါ နေ နမ လမ်းကောင်း ခက် နေနော် နေနော် လွုံး တ ရံ နေ တ ဖူဝေး နေ ကထီႏဒျာႏ နီသွဉ်းသီး နီခေတ် လောင်း တနော်၊ ပဝတ်တောမ်ႏ နီသွဉ်းသီး ပြလွေꩻဒါ ကွပ်ပွိုး ကရိုꩻဒါ ဇာတ်သွဲ လောင်း တနော် ဖူဝေး မင်း ဖေႏ ကငဲ ချမုဲင်ꩻ ထီႏချမုဲင်ꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ တ မဲ ဒေါ့ꩻနယ် မင်း နီသွဉ်းသီး မ။ မွေး အမ ဇန် ဝွေꩻသွဉ်းသီး ကလွဉ်ပြတိုးဗာႏ သွဉ်းသီး ဒုံ တ ခုန်ထောင် စရီ ကေႏဇူꩻတင်ႏ မွေး စနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမꩻ ပဝတ်တောမ်ႏ ကွပ်ပွိုး ဇာတ်ကားယို တဲ ထျာဗာႏ အနာ ခံႏစာꩻချက် အဗွေတဗာႏ။ ပဝတ်တောမ်ႏ တယုတ်ဆောင် စားလက်ဆောင် ပုန်ဆောင် စားဖုံႏ လက်ဆောင် ကတဲလွဉ်ဒါ ရိုက်တာ စားဖုံႏ လက်ဆောင် ပါꩻတောမ်ႏ မင်းတက်ချိုင် မတောမ်ႏ အကရီးတောမ်ႏ ယိုခါꩻ န ကွာ အာ မွေး စနဝ်ꩻ တ နေ မ နေဗာႏ တ အခေတ် ပုံ ခွာ လဲဉ်း စနေနော်။ တဲဝါ ကတူး စုံ လွဉ်ဒါ မေး အရောင် ပူ မေး တ မဲ ပုံ ယို တ မေး ကထျာ ထူဗာႏ ဘဲ ကရောင် နေ မ ချာ မေး ရောင် ပူ တ စံစပောက်က ယံ မွေးနော်၊ စပောက်က ယံ စု န မဲ နေ မွေး ကလင် မွေး ကလင် ထျာ ချရန် မွေး စနဝ်ꩻ က ရီး ဝင်ꩻ နေ မေး ရောင် အချာ ထျာ ထီ ကလင် မွေးနော် တ စံစပောက်က ယံ မွေးနော်။ တ က တ ပဝတ်တောမ်ႏ အထူလွဉ်ယင်း မ နေ နိုင်ငံခြား ဇာတ်ကား ကိုရီးယား ဇာတ်ကား နေ မွေး ဘဲ ကရောင် ထျာ ဘဲ နေ ထုပ် ချက် ဘိင်း ဘီ တ မွေး အီး ပျေး မ ပျေး ပျေး မွေး စနဝ်ꩻ စု မွေး စု ယင်း ဘို့ နေ စံစာ ရောင် ပျေး စနဝ်ꩻ တ စံစပောက်က ယံ မွေးနော်။ တ ချရန် ယံ လို့ ဒီး မွေးနော် ကွန်ရက် တ ချာ ဘီနော်။ ပဝတ်တောမ်ႏ ခွန်ကျော်လေး တောမ်ႏ ခွန်ချာအက်နော် မွေးစု၊ ပဝတ် ယိုနဝ်ꩻ ထွာပီ ဖြိုးပီ အနီပီ နေ မွေးနော်။ တ ယို တ ဖြိုးပီ မာꩻဗီးနော် ပုန်ချောင်း တ ချာအက် တဖြာꩻ နေနဝ်ꩻ အလိုလိုက် နုံလွဉ်ယင်း ကျော်လေး ကျော်လေး မွေးစု။ ကျော်လေး ကမာꩻလွဉ် နတုံနဝ်ꩻ ပရိသတ်သားနဝ်ꩻ ပွိုးထွာဝွေꩻ အီးမာꩻလွဉ် နုဲင်းမုဲင်ꩻဟောင်း မွေးစု။ တဲ့ ဝွေꩻတဖြာꩻပီနဝ်ꩻ အပီ အာလွဉ် ကျော်လေး ခါဖဲနဝ်ꩻ အပုန်ထီ၊ အမဲနဝ်ꩻ အမြောက်ကိုနဝ်ꩻ ကျော်လေး ကငါ တဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ မနဲ အလိုမဲလော် ဝွေꩻတဲ့ အလိုငါလွဉ် အာ စနေ နကူပီ ဇာတ်ရာ သယံ နုဲင်းနဝ်ꩻနော် ချာဆုပ်ပီနော် စနေနော်။ ကထွားဒါ ကွပ်ပွိုး ဇာတ်သွဲ တယိုနဝ်ꩻ ဆါခိန်နော် ခံႏစာꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻ ခံႏစာꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ လလွေꩻဒါ ရသနဝ်ꩻ စနေနော် ခံႏစာꩻဗာႏ နုဲင်းမုဲင်ꩻနော်။ ပုန်စာမယံဟောနော် တ ပုန်ချောင်း မူးဖုံႏ ကထူဒါ ကင်မရာ အင်ဂယ်ဖုံႏ ကထူဒါ လိုက်တင်ဖုံႏနဝ်ꩻ တ မွေးနော် လဲဉ်းနော် ကထီႏပီ ယီးနော် တ ကင်စုဒါ ကဒါ ခံႏစာꩻလဲ့ ဒီး မနဲ ဇာတ်သွဲ တဗာႏလွုံးကေနော် မနဲ ရသ နုဲင်းမုဲင်ꩻ အလလွေꩻ သွဉ်ခန် နုဲင်းမုဲင်ꩻ။ မွေးတဝ်းတဲ့ ထနဝ်ꩻမꩻ မွေးတဝ်း အလိုမာꩻတဲ့ နုဲင်းယိုဒျာႏ အကျါတဲ့ ကျနဝ်ꩻဖုံႏနော် လွုံး နေ ကထီႏဗီးနော်။ ကဒျာႏယို သားသားဖုံႏတဲ့ အလ ကလွဉ်တဲ့ တောမ်ႏ အခန်းစည်းနော်၊ ကသူကျဲနော်၊ ကတမုဲင်ꩻ ကွပ်ပွိုး အလို ကတဲ့ ကတမုဲင်ꩻ ကနုလွဉ် က သားသားယို တ စရာပါ ကွေး မွေးစု။ စရာပါနော် ကွပ်ပွိုး တမုဲင်ꩻ တပုန်စည်းနဝ်ꩻ အမုဲင်ꩻ မငါ အာတ ဝင်ꩻကရက် နီနီ ကရက်ခဲ တပါꩻ၊ တဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ကွပ်ပွိုးနဝ်ꩻ တဗာႏပီ နီ အစရာပါ တ တမုဲင်ꩻ မ မွေး ကေႏဇူꩻ နော် ကွပ်ပွိုးနဝ်ꩻ တဗာႏပီ နီ ဝင်ꩻနဝ်ꩻ အမဲနဝ်ꩻ ဝွေꩻမေ ရက်ခွေ ခွေရက်ခဲနဝ်ꩻ ကွပ်ပွိုး တအဝ်ႏတရူး နုဲင်းနဝ်ꩻ။ နုဲင်းနဝ်ꩻ တ ယိုနဝ်ꩻ ဝွေꩻရက်ခွေ ခွေရက် တဝွေꩻ ကချန် ခွေအမာ ခွေရက်အငါ တရူးပါꩻနဝ်ꩻ ဝွေꩻ ဝင်ꩻရက်ဝွေꩻ ဝွေꩻရက်တပါꩻ ဝွေꩻရက်အငါ ခဲ အသွါဆိုနော်။ မွေး ကွပ်ပွိုး မွေး။ နဝ်ꩻမꩻ သွဉ်းသီး ကထွားဒါ နီခေတ် အကြုံးကြုံး တဲနဝ်ꩻ ခွေသွဉ်း ကခံႏစာꩻ တဲမ်းစံးလွေꩻဒါ ဇာတ်သွဲတပုဒ် တဲနဝ်ꩻ သွဉ်းကျေႏနပ် ဝေးစ စနေ ကျေႏနပ် ဝေးစ ပု နုဲင်းမုဲင်ꩻ နေ တ သွဉ်းသီး ဖေႏ နေ တယို မငါတဲ ဖေႏကယိင်း ယံယံ မဲ သွဉ်းသီး တ အီးကျိုꩻစာꩻ မွေးတနေနော်။ နဝ်ꩻမꩻ ခွေသွဉ်းနဝ်ꩻ တ ထီႏလွေꩻဒျာႏ နီ အနုပညာ ဖေႏကပေါ်ပျို ဖေႏကယိင်း တိုꩻတက် နေနော် တ မဲ နီသွဉ်းသီး ကျိုꩻစာꩻ တဲင်တဲင် စနေ။ ကါကါ ကေႏဇူꩻတင်ႏသြ။ ကေႏဇူꩻတင်ႏငါႏသြ။